Jwøga, nyinge cwøl-a Yëso. Bäy ki yøm ba dëjje. Mac ki pï ba lødhe. Bene jwøng-a myero ki mac. Wø lïnge ki wörø, kì yij myëë, nyam ojwøk, cwøl-a olïng. Yï madh yan kì rënying Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgø nu dhwang ba me. Kipe kinni en, ki dyër, en e göögø ki ber kinni o ji køny en. Ji møg-a bï mal, a kuny ki yïëdh møg-a kuny gen, ki kääl ji kì Khartoum. Menani ba ngïji mi kwäjji nyigi jwøk, møg-a kwäj kì käjj-a kwäj kì bënn kì köpiny. E jwøngni, jwøng-a göggi nywøl møgni. Wuö wïy wøn, bene yïn, yïn a räädh wøn, yïn a yïm, yïn a Yëso Krïstø wë. Ba pwøj døgi yïn, kipe bøl kenyani mi cyäng men. Men-a ágwøg yïn kinni o gwøg mi, men-a dwaddi yïn kipe cyäng men pädh. Ya døgi yïn pwøj, wuö räädh wøn. Amen. Dicyäng tin, kì cyäng gwøg adäg menani, kì bøl kenyani. Cyäng menani ba cyäng me nyi nywäg yan ki ji mø nyi bï be nywäg ki yan kì keny-a bëëd yan. Yïëdhi jwøk ba yïëdh me bän car. O ya døg-a pwøj kipe cyäng menani, kipe døjø mi gøn, men nuddø kì kömi nyig gø bënn, ba dyër kinni cyäng menani kì cyäng-a pödh, ba mey, en a bï-a nywägø ki wa, o dicyängani, bong dhanhø ma lwängi bënn kì nywäg mi cyäng menani. De kì bang ka bëëd kinni ba gïjø ma rumø ki yïëyø. Ya kinni ogwøg yan kì cyäng men. En e bënn thyew kinni oya nywäg-a ki yïn. Yïdh-a men nudd kì lany. O Alath kere ka nëngi ge nywøl mac, keløg nywøl mac mø gø jaad, ka ge nywøl mac ör yï gen kì jäg mø gen. Meni nyodhi kinni ge ca pödh bøl gen. Ya, so, ya ca kwøbb-a kinni da ji me pëthi ge kønø kinni ogwøg menani døm gen. Kì køn pyëw mi gen menani. En a bëëd en nudd kì lany kì kenyani kì bøl keny. Menani ba gwøg jwøk. De døøj kinni o møg-a ágwed yan. Anana. O gen dø rang yïn. Ka de liny me cwöb. Ka de liny. Ji ryew gø nyag. Kì myër mø kömi la ka nyag gen. Gïjø men-a nyi gwøg gen ba käjj-a dïg kì cam, ki käjj-a de pï. A nyi bëëd per ge teg carø, kinni keløg ge pädh-a cing gen. Ba gïj men-a køny gen ki tyam. Thyew, keløg käjj-a di nywøl mac omaak, ba gïj men-a køny gen ki tyam. Keløg ajïth-a møg-a kööb, keløg ge oreny, ba gïj mø køny gen ki tyam. Menani ba gïj me per gø tegø kì yij ji mø nyi nyag ki liny. Møgani ge kujø yi wa ki tyel me gïr. Wa ji møg-a áyïëy Yëso Krïstø wë, kinni, yïëdh møg-a nyag liny. Yïëdh møgani ge ngenyø. Dicyäng tin, wa nudd wa pödhi bøle ki kwäj ki ber nyi mie, møg-a jadø ki yöö gïdø nan, o ge bï gø wäg kì kenyani. Pädhi ken-a okedø. Wa nudd wa kwäjjø thyew. Cang-a nyi mie ma kedh-a wädhi käjj-a wädhi gen. Kì käjjani, käjj-a buti gen. Gïg-a cam gen. Gïg-a ruk gen. Pig-a madh gen. Wa nudd wa dwa kwäjjø thyew ki ber gen, wiy yethi yïëdh mi gen óyieb jwøk, o jwøk ónen. Kinni ki dyër ba jwøk men-a kääl ge wäg kì keny-a di gen. O jwøng ni cung ki gen thyew. Anan wuö wiy wøn. Nyigi møg-a wädhi käjj-a wädhi gen. Ya kwäjji yïn a jwøøg wøn. Yïn a jwøng-a nyi nëngi twöngø ki gïn cam men. Wuö, ya kwäjjø ki ber nyigi bënn. Møg-a käjj-a wädhi gen anan. But wädhi gen. Møg-a wädhi käjji gen. Ya kwäjjø wuö wiya. Yëso Krïstø wë. Kinni wiy ge ókøny yïn, wiy ge ódømi yïn, wiy ge ókway yïn. Ama yï ba kwäyi men-a tïrø. Ka ákööbø yïn kì yï ba kwäyi, kwäyi nyi ca gwøg kipe kinni dyëg gøn, keny-a óbuddi gen, gïn-a ócam gen, pig-a ómädhi gen. Kwäyi nyi ca gwøg kipe kinni, keløg da gïn raj mø da ápodh kömi dyëg gøn, gïn raj men-a nyi jwøk gø yie. Wuö, yïn a köö kì yïn ba kwäyi men-a tïr. Ya kwäjji ki ber nyigi, møg-a wädhi käjj-a wädhi gen wuö wiya. Wiy ge nëngi yïn ki rum mø døji, kì käjj-a wädhi gen wuö jwøk. Ka wiy yïdhi ge thyew mø gwøg, yïdhi gen yiebø yïn. Ama dhanhø, kì ákööbø yïn kinni kwäg gøn keny-a ódee men. Óyïddi ki gïj me køny gø ri gøn. Óyïddi ki gïj køny ngan-a ákyeli. Ya kwäjji thyew kinni nëngi gen ki rum me göög gen. Ki gïj men cuggi lwäng gwøgø yï gen, men-a kønyi gen. Wuö ya kwäjji kinni jwøøg wøn Yëso Krïstø wë. Wiy yethi yïdhi gen óyiebø yïn. Wiy yethi yïdhi mi ge óyiebø yïn. Mi ge óyïddi gen ki gwöögø käjj-a kedhi gen. Me gøggi gen, me køny ge ri gen wuö wiya. Ni mi keny-a kedhi a gag kì kömi nywøl gø kì mwøl. Ka nyi kedhi ba yab ki gïn-a cam nyig gøn. Ka nyi nëngø yïn. Wuö ya kwäjji ki ber gen. Møg-a wädhi käjj-a wädhi gen. Wuö cing gen ko bødh ge ri gen. De nëngi gen wuö jwøk ki tegø. Nëngi gen ki rum. Ka pej ge kenyi di gyëdh. Møg-a nywøl gen. Møg-a ji møg-a nuti kì käjjini. Wuö wiya. Wiy ge thyew ge bëëd ba gyëdh ki ber käjj-a kedhi gen. Yïn a jwøng-a nënø. Yëso Krïstø wë. Ka ji møg-a bud gen, ápëggø gen thyew. Wuö wiya, ya kwäjji ki ber ji møgani, kinni wiy yethi yïdhi møg gen, óyiebø yïn. Wiy kunyø mi ónënø, kì yethi yïdhi gen wuö jwøk. Ki ba kinni dhanhø da gyëdhi gøn. Wiy gyëdhi gen løg ge bang ji møg-a bud gïn-a pëggi gen wuö Jesus Christ. Yab yethi ji møgani, twar yethi yïdhi gen, wuö räädh wøn. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Wuödø, men-a ágwed yan, a yï gø kööb yan, kì kenyini, ba köögi mi gwøg mi men-a gwøgø yïn. Köögi mi gwøg men-a gwøgø yïn. Kunyø men-a kunyi yïn. Köögi mi køn. En a yï gø kööb yan. Ji me gïïrø, yïëy mi gen, nyi nënn-a yï käj møgani pär ki møg. Nyi nënn-a yï jammì pär ki møg. Keny-a áthøw Yëso, bäng gø bënn ge yäng. Dël Yëso ádöng kì wädhi na árïw. Tyëng-a männ ma gøn ge kedhi käl gen. Ji ánägi, ge kedhi ge pëgg piny. De yi da jal mëgg-a, me nying gø cwøl-a Omed. Omed menani, yi en a bëëde ba jal kär. A yøl Yosep. Yosep menani, en a kedhi yi ädh. En a kedhi yi ädh. Kì bang ka bëëde kinni, kam ge da nywäg ki ädh. Ngäny wa kì ji møg-a ba tyëng kär. Ge nyi wørø yi ji møg-a jyägø. Pathi kinni oked, ba kinni kam gen nyi bëëd e da nywäg. E nyal-a cwøl-a Yosep, e bëëd e ba dhanhø me ba jal kär. Ábëëd e ba dhanhø me ba nged kär. Bëëd gøn e ba nged kär. Thyew ábëëd e ba dhanhø me Yëso ba yïëy kì yie. De ábëëd e ba lugø yi bang Yëso Krïstø wë. De ábëëd e cung ka Yëso. De keny-a álïngø en kinni, Yëso Krïstø wë, ágöggi ma näg. Bong gïn ma lwängø en ki kømmi. Bong gïj ma lwäng en ki gwøgø, kì bøl kenyini. De, nywäg men ying kaam gen, ki ädh, men a cwøl a Balathus. E en a kedh. A kedh yi jal cwøl a Balathus, a yøl ädh. Ka gïj men a cwøl en, kì yï ädh menani, ba dël Yëso Krïstø wë, ba kinni ogø kïdhe be kaan. Lëy, yïëy mi jalni. Yïëy mi gøn. Yï áyïëy gø Yëso. Ányodhø en. Kì bøl keny-a ádöngø. Dël Yëso. Wäthi na áryew. Gïjø men-a álwøngø en ki gwøg. Kì bøl kenyini. Ba kinni. Dël Yëso. Ákedh yi ngan-a jäägø. Ka dël Yëso cwøl en. Kì ød menani. I keny-a wädhi jalni yi Balathus Albunthi, keny-a ákööbø en kinni, wëgg dël Yëso Krïstø wë, i gïj men-a ágwøg Balathus Albunthi, a wädø ki ji, ka ji ni gø pyëj en, ka jaag gø pyëj en, jang-a lath kër møg-a ánäg Yëso gø pyëj en. Kinni jalni cøn áthøw. I ka ákööb kinni áthøw. Akööb en kinni ka ómbëënø, mëggu dël gøn jalni. Mëggu dël gø menani, ómed men. Ayøl Yosip. Kì kenyini, ba ädh en a kööbø. E kööbø jejji me. Kinni dël nyelani. Wëggu en. Jal kär men. Okïdhe be kaan. Okïdhe be kony piny. I kì bøl kenyini. I ka dël Yëso kwanyø. I ómed. Ka e kedh. Ka e ngëw ki ógødh. Ka e ngëw ki rya men-a nyi kïdhi kömi dël dha men-a ómi thøw yï gen wangani. I en thyew, kì bang ka bëëde ba jal kär. I bëëde da öör mi gø mø wum ki kunyø kì yie. Öör mi gø wum yie ki kunyø myër car ómi pyël. Kì ba kinni keløg en óthøw. Okïdhi yij öör menani. E gïjø men-a ágwøg en, áyïëy en kinni ógwøg en. Ba kinni dël Yëso ceg-a kony en, ceg-a kïdhi en yij öör men-a ágwøgø en, e ba mi gøn. Men-a ágwøg en kinni en ókaan kenyini. Keløg óthøw, dël gøn ókaan kenyini. Ka rumi dël Yëso kanø yie. En a kedh keny gøn. Ya köbb-a yi kwøb kööge keny. Kööge mi gwøg jal men. Mi jal dwøng men a ngø, a lunyi gøge Jwøk. Kööge mi gøn. Ánëne kinni, gïï gøn. En a gø muj en. Öör mi gøn. En a gø muj en. Ánëne kinni, jammì møg-a ying yie. Gø muj en, kì ba kwøbbi gen dël wë kuny en. Kööge men-a mëggi Yëso ba ngø kì gwøg menani? Köögi men-a mëggi Yëso, en dicyängtïn, a bëëd kinni da nyel me nyi cwøl-a ómed, me yï gø köbbi a kenyini. Gïn-a ágwøg en, nuti ki wïl, gïti dicyängtïn. Öör gø menani, ádöggi yi Yëso Krïstø wë, ama Yëso Krïstø wë, nuti cöög yij öörni. Öör mi gøn, gø muj en, ámëggi Yëso, kinni odël Yëso, kunyø kì yij öör menani. De öörni, ádöggi yi Yëso Krïstø wë, ama Yëso, dël gøn, nuti cöög yij öörni. Ryeew gen, ba kinni gïn-a ágwøg gen. Wäthi ji, nuti ki wïl ki gøn, gïti dicyängtïn. Yïëy mi gøn. Ji nuti wïlø ki yïëy mi gøn, wäthi ji nuti wïl ki yïëy mi gøn. Yïëy mi gø dicyäng. Ngädhø mi gø dicyäng. Tegø pyëw mi gø dicyäng. En a kømwø en. Menani, ba köög ki me. Ba köög ki mi gøn. Kipe kinni, e gïn-a ágwøg yïn. Ko cöggi ba läny. Ko läny. Gïn-a ágwøg yïn, en a kømmi Yëso kinni, køli wu nëngi ji ki pï kì yij káp. Kì nyinga, e köögi mi nganani ko läny. Jalani. Gïn-a ágwøg gen. Ba öör mi gøn-a ámuuj en. Gïn-a ágwøg gen, ákedhø yi ädh. Gïn-a ágwøg gen, dël Yëso ácwøl en. Gïn-a ágwøg gen, yïëy mi gøn, ányudh en. Kwøb møgani, ge pwönyø wa. Kinni yïëy mi ye. Dwaddi nënø. Kì yethi jammì mø pär ki møg. Yïëy mi ye. Kì yi kunyø. Men-a køny wa ji. Kì yi raj men. Ca nyudhø kinni wa, ki dyër, pëdhe da ywøg yij. Menani ba gïj ákyel. Ryeew gen, ba kì bëëd jwøge, en a nyudh wa. Da ji ma áthøw. Ma kömi ge pädhø yi mac. Pädhi kinni okedø. Ji nu ma áthøw ge yi yöö. E ge ceg-a kääl wø pac menani. Ji møgani. Da ji ma cungi gen, ma kän dël gen. Gwøg menani, ma nyudh mi yïëy. En a gwøgø jalni, a yøl omed. Omed, gïjø men-a lwängø en ki gwøgø. Løw gøn. Men-a ngäny løw kär. Ma ba jal kär. Ama tyëng kär, ge nyi wørø yi ji ki nying kär. Løw gø menani, kär gø menani. Ágöög ki gïndøj yi kär menani. E menani thyew, ba nyudhi, ki beri yïn a dhanhø men-a nut dicyängtïn. A cyäng yï thij. Menani ba bøl keny-a lunyi yïn, ki kunyi thyew. A lunyi yïëy mi ki nyudhø. Jalani, gïn-a ágwøg en, ákedh yi ädh, dël Yëso ácwøl en, ákän wøg ki jammì kì yïëy, kì yij atheb mee, ka e ngëw ki ógødh. Ka e ngëw ki ryää men-a nyi kïdhi kömi dël mi dhanhø, ka kïdhø en yij öör. Keny-a ágwøgø gïnani, ba ciggi Jwøk, møg-a ba yïëyø kì yï gøn, ama Jwøk-a kööbø kinni, dël dhanhø nyi kän wøn. Bene gïj men-a ágwøg en. Ágwøg-a kwøbbø Jwøk. Nuti rumø kinni, de ji ókööb-a dïngø. Yag ólunyi, nuti kwøb kinni, yag ólunyi kwany kì yie ba dhanhø ákel kel ji gøn. Yï gø ónyudh en kinni ba ákel kel ji gøn. Kel ji Yëso Krïstø wë. Ya dwaddi yï köög kinni, wiy gïjø men-a gwøgø yïn bëëde ba nyudhi kinni, yï ba dhanhø ákel kì kel ji Jesus Christ. Ya dwaddi yï kööb thyew kinni, köögi mi ko läny yi Yëso Krïstø wë. Ji møgø kì Khartoum, ge jëddi tyëng källi gen ma køny gen. De da ji ma ba bëën yöö kinni ngädhi, kadhi yïëy ki yan. Wa kedh-a kyeel yuu käl yan. Menani ba ywøg yij. Dhanhø men-a ngänyø en kinni bong wadh gen. I gø cïb en kinni dhanhø menani orang-a rang en, pär ki orang men-a rang ruu yïa. Álwängi en ki køny. Ji me gïr, num-a køny-a nø ki yöö menani. Ka tyëng käl gen áce ngäng kinni ngäd-a bï wøg-a dï. De kì cen, áyod en kinni ki dyër Jwøk-a göögø kì ri ji. Dhanhø men-a kääli wäg, dhanhø men-a kuny, dhanhø menani kuny-a yi tegø men-a mëggi Jwøk. Menani ba gïj me per gø teg car, kinni óyod wa e møg. Møgani ba gïj me per gø teg kinni óyod wa. Kinni köögi mi, gwøg mi, keløg-a gwøgø yïn kì ri nyingi Jesus, Yëso köög kinni köögi mi menani ko läny. Köögi mini ko läny. O gwøg menani ba kinni gwøgø ki ywøg yij mø Jwøk, ki Thomas. Gwøg men-a gwøgø yïn. Ya ca yï köög kinni, Yëso okööbø kinni, köögi mi, gwøg mi, ko läny. Köögi mi, gwøg mi, ko läny. Ba men-a owëggi yïn e köögi mi gwøg menani. Kì yij wänyi mi Luk 5, kwan mø nyøthøn 3, e Yëso ákedh thäng gät. Keny-a áwädhi en thäng gät, áwädhi thäng gät. Kì thäng gät menani, ji bëëd ge gïïr møg-a lïng ki wööd mee. O kwan ji ngenyø, ki ngeny me dwøng car. I ka e köög kinni yïn a yø Simon, ba wëggi áyïëy, wiy ákadh yi yïëy mi. O kwøb ni kwøbb-a cäng møg-a pödh. Ka Yëso kadhi yi yïëy. Keny-a ákadhø en yi yïëy, ka e cägø ki pwöny. Keny-a ápwönyø en, árumø en ki pwöny. Kì yij yïëyni, gïjø men-a ácwöb ba kinni, köögi mi Pïtør, yïëy mi Pïtør men-a ágöög en. Yïëy Pïtør. Ya köbbe kwøb köögi. Yïëy Pïtør. Men-a ákwanyø Yëso Krïstø wë, ka Yëso Krïstø wë obëëdø kì rij gøn, ki dägag mø nø ka ca pwöny, ka rumø en ki pwöny. Pïtør nuti wiye kinøw. Yïëyni, Pïtør köbbe kinni yïn a yel Pïtør, kedh leng bøy nam. Kipe kinni, yï ba wiya nøw. Yï ba wiya kinøw. Adi, møg-a nyi lïng wa, kinni Pïtør ge mägi rej me ngenyø. Menani, ba köögi, köögi mi gwøg men-a gwøg yi Pïtør. Köögi, mi yïëy men-a yïëy gøn, a wëgg-a yïëy gø Yëso, o Yëso bëëde kì yïëy, o pwönyi kì yïëyni. Yïëyni, áwiy Yëso, e pëngø rej. Yëso ákadh yi yïëyni, áyïëy bong rej. E jal yïëydi ca ywøg. Kinni e lang wë ca may bong rej ma møg-a gen. De yïëyni, áwiy Yëso, e rij gø pëngø yi rej. Keny-a ábëën Yëso kì yïëy. Yïëy menani gø wiy en e pëngø rej. Menani ba köögi. Men-a ámëggi en Pïtør kì bøl kenyani. O møgani, óyodø yïn kì yij wänyi mi Luk. Ya ca yï köög kinni, kwøbb-a kwøbbi Yëso. Kinni, köögi mi ówëggi yïn. Møgani, gø kømmi en, e ba gïj ma rummi en ki gwøg. Ya kööb-a yi kwøbbi köögi, Daniel. Me yïg, ya kööb-a yi kwøbbi köögi, ómujwøg, ya kööb-a yi kwøbbi köögi. Köögi, men-a mëggi jaalni, ayøl Pïtør, kì yij gwøg men-a gwøg gen, muuny-a muuj oyieyi gøn. Keny-a ákööbø Yëso, kinni Saman, wëggi áyieyi, o ka kal-a dhur nam. Kipe kinni o ya pwöny-a kì rij gøn. Yëso ákadh-a yieni, e bøng rej kì rij gøn. Keny-a ábëën wø kì yieni, yie wiy en, e yie pöngø yi rej. Ómed-a ákwøbbi atïni, en ámuuj-a öör mi gøn. Öör mi gøn, ádøggi Yëso. Öör mi gøn, wëy wödø, gen ábï, be tïngø, kïddi mi dhø öör mee. Dicyäng, ómed, ayøl Yosep, nying gø dicyäng, álïng wa kì yij wäny, gïn-a ágwøg gen. Ya ca yï köög kinni, Yëso, kà ákööbø en kì yij kwøbbi köögi, ca møgani ki wang. Pädhi kinø kedø, kì yij wäny mi Luk, wun døj ni me gwed yi Luk. 19, kwat mø nyø thønø, 31. E da jal mëgg ma pïdh ki adee. Adee menani, e kömi nu ceg kedhø dhanhø, e Yëso, bäng gøn. Daniel. Bäng Yëso. Gø öör en, áöör yag yøw. Ka gø köbbe ki kedhø pac menani. Da ader men óyudø yun, mø kömi gøn, nu gen ókedhø dhanhø. Óyudø ba twöjji piny. Kedhun ka pädun. Keny-a opyëj wun, ji mø opyëj wun. Kinni ápøngø ápod odee menani. I köbbi en kinni adee men ódwaddi wë. Ódwaddi e Jwøk. Jwøng-a cwäj adee. E seyid. Á ngø ágwøg en? Ader ni. Ader ákömi yïddi Yëso. Köögi men-a mëggi adee ba ngø? Ader áwör. Ader o ákääl kömi ógudh ji. Ógudh ji peth piny. Ader álïng ki wör. Kipe ngø? Yëso nudø kì kömi ader ni. Ader áwör. Ader áwör. Ógudh ji lwinyi ge wäg ka ógudh peth piny. Ka ógudh kömi kääl yi ader. Ader ánëngi köögi. Ader álïngi wör. Ader ábëëny ceg-a pwöd. Ja töng men ma ceth kömi ader. Ka ader be ca pwöd en. Ader ceg-a pwöd en. De Yëso. Keny-a ákedh-a kömi ader. Ader menani áwörø ji. Ader menani áwörø ji. E ba ngïjji kinni men-a keløg ader. Áwör ki nying kinni Yëso Krïstø wë. En a ying kömi ader ni. Óbëëd adi ki yïn? Óbëëd adi ki yïn? Keløg men-a ader kire. Ógudh ápedh kömi ader. Ader ábëëny ceg-a pwöd. Ader ábëëny ceg-a gwad. Ógudh ápedh bi yöö mee. Ka ógudh nyøn yi ader, ader kääl kömi ógudh. E ca lïng ki wör, wör amal, dhanhø men yi kömi gøn, akääl en. Menani, ba ngïjji, kinni jwøk men-a ágöggi yïn. Jwøk menani, gïn-a ákwøbbi en, ba kinni köögi mi menani, köögi kolääny. Gwøng-a ágwøg yï anan. Ji møg-a kønyø yïn anan. Ji møg-a pwönyi anan. Ma kuny-a kuny, pädhi gïjø men-a kääl wøg yi jidh lan mi keti gøn. Walà gïj men-a kääl wø kì path mi keti gøn. Men-a cang-a kwøb, cang-a rum-a mëggi dhanhø. Ka rum møgani, wiye nganani, o dhanhø menani kønyø rum møgani. Rum ma be tøg yi rum gøn. Ka rum møgani, ka yïëy gøn. Ka kønyø yi rumani. Menani cwøl-a kuny. Kunyø menani, kööge me, ko lääny. En a ba gwed kì wänyi kinni, Wa jama'u al-akthar farashu thiyabahum fi al-tariq, wa akharun qatafu aghsan min al-shajar wa farashuha fi al-tariq. Ji møøgø gudh ka áluny ge wøg ápedh gen yöö gøn. Ji møøgø kwany yïdhi yien a ngøl gen, ápedh gen yöö. Ader a käl kömi gudhi ji, ka käl kömi yïdhi yien møg-a ngøl ji. Ba köögi mi gwøg me. Keny-a rum Yëso ki dhwödhø, ábëëd da wër bäng mø gø thyew, ma pyër kì yïëy mi gen, ka ge köög ka wun bëën-a wac-a dø pwødhe. Áyod gen kinni wun a däg mø ácath ge bang Yëso, kì wun a däg møni bang gwøg ma dø yi bang wun møgani. Ge kedh, ge døøg pödhi gen. E ge ying-a yöö, e ge nung wädhi pac mi gen, Yëso, yi gø nyudh en. Yi gø nyudh gen. Yi, e ge ca cäth, e ge ca cäth ka cyäng kedh-a piny. Ka en nënni kinni Yëso, kun-a kedhi läw. O gen en ge dwa töng pac. De kì bang ka bëëd kinni ge ba ji, me pëthi ge di kuny. Me pëthi ge di kuny. Yi á ngø köbbi ge Yëso? Gø köbbi gen kinni yïn, ka wun bëën-a, bï kal buti ki wøn. Ama, wø óyudh. Bï, wiy bï buti ki wøn. Ama wø óyudh, o kun-a kedhi yïn, yï ókedh dhuk. Yëso ácwöl ki kal. Yëso ácwöl ki kal, ki nyingi kinni, ge ca kuny. Ge køny-a dhanhø menani, ge køny-a Yëso Krïstø wë. Keny-a áwädhi kal, ka gï cam gwøg. Gï cam e göög gen, ki wël gen, ayøl Yëso, kuj kì gï ceth a Yëso. Kì kenyani, e käng-a ábëëg nu cögø ki cam. E gï cam ni, ákwany yi Yëso, ka gø gyëdh en. Keny-a árum e ca gï cam ni gyëdh, e nyingi gen yïëb, ka Yëso ngij gen. Ka Yëso ngij gen. Kinni kwøbb-a köög kinni Yëso ádhwödhi mal kì thøø kwøb ni ba dyër. Bene Yëso ca ceth gen, o gø kuj gen kì kam-a bënn gøn. Kì bøl kenyani, Yëso ólääny kì nyingi gen. Gï cam-a ádwaddi camø yï gen. Gï cam men-a ámuuj gen. Nywäg men-a ábï mal kì pëthi gen kinni Yëso cwöl ki kal, gøl gen. Ákääl-a gyëdh yi kal menani. Á ngø ágwøg yi gwøngani? Yi kì bøl kenyani, yi ge dhwödh. Ge døøg ngädhi gen. Gï cam ni nu cam ked. Meddi pyëw mø dwøng ábï yi bëëd gen. Wär áced. Ge døøg, ge døøg ngädhi gen. Ge døøg kì bøl kenyani. Kì kenyani, Yëso áyod gen. Yëso ángij gen. Menani ba köögi. Köögi. Wär ányïg. Kì yij bëti gen. Wär men-a ábögg gen kinni Yëso ba wïy gen okedh, pï piny gøggi wär. Ádøg á gen, gen ádøg kì wärani. Ji áböggi ki wär. Gen ádøg kì wärani, ka ge døg Jerusalem. E ge ca kwøb kinni ki dyër, Yëso ádhwödh mal kì thøø. Gïjø menani ánywøl á ngø? Ánywøl á kwøb kinni, Yëso ácwöl gen kinni bï yï but ki wøn. Ánywøl á kwøb kinni, ge dwa nywäg ki gï cam men-a yï gen. Ki Yëso Krïstø wë. Ki wël mi gen. Yie ca yï köög kinni nywäg men-a nudd yï ki wël Jwøk. Köög mi gøn óyodø yïn. Wuö, wïy wøn. Ya döggi yï pwøj ki bër pëëdh møg-a dënywäg kì yij räj men. Ya döggi yï pwøj ki bër wadø bënn møg-a køny ji. Ki nying kinni, menani ba dhanhø ogöög køny en ki nying kinni ba dhanhø. Dhanhø men-a kønyø en, ki nying kinni ba orang ápädhi kömi ji. De en göög ba cinggi mi, ma tïng gïn men-a pe göög kömi gøn. Ya döggi yï pwøj ki bër dhanhø menani Jwøk. Ka ya döggi yï pwøj ki bër kinni, köög mi gøn. Ba men ómëggi yïn ceth. Keløg men-a adër, men-a ákömi yïdhi yïn. Adër áwør ji. Adër áwør. Ki nying kinni yïn, yï bï, yï ying kömi adër menani. Óbëëd adër ki gen. Gen a yøl ji møg-a yïëy yïn. Kinni ba jagø kì yethi pëthi gen. Wuö wïya. Ba pwøj a döggi yïn, ki bër ji møgani, ámagi ka ábëlidh köögi mi gïjø men-a ágwøg gen. Amen. Cyäng me gïr, møg-a ying yi wänyi mi Luk 6, kwan mø nyadhon 38, ca köög kinni, wu muuj wun, wu neng. E wu neng kì yethi kïdhi me ba yegø, kì käjji wun. Ka thyew, e wu neng kì yij rumi men-a árumu ji. Kì kenyani, kwøbb-a yï kwøb muuj. Kwøbb-a yï kwøb kunyi. Ki kunyi kì nyi nywøl kunyi ni en. Kunyi men-a nyi nywøl kunyi ni en. Cyäng me gïr, wa nyi rumu kinni, wa neng. Wa neng. Wa neng. Wa neng. De pwönyø men-a nudd kì wu tungni, akööbø kì yij kwøbbø gïjø men-a dwaddi gwøgø kì yij mødi. Ba kinni muuj, o yï wu neng. E kì yij muuj mi thyew. E yï wu, yij rumi men-a árum ji yïn. E yï wu rum thyew, kì yij rumi menani. Kì yij rumi men-a árum ji yïn. E yï wu rum a yij rumi menani. Ngø ngø ákwøb møgani. Keløg yï ywäg-a ji, oyïddi ki dhanhø men-a óywøg yïn. Keløg yï ca ywøg ki beri ji, ca yïddi ki ji møg-a yïddi óywøng ki beri. Keløg yï orumø ki beri ji, da ji møg-a rumø, orumø ki beri. Keløg yï okønyi ji ki rumø, yï okønyi ji møgø ki rumø. Oløg yï ca kunyi ki kunyi kunyi yïn, yï a men-a lunyi ki könyi thyew. Ka köbbi wänyi Jwøk kinni, yï orumø a yij rumi men-a rumi ji yïn. Gïn-a göggi ji, en ogöggi yïn. Gïn-a göggi ji, gwøng-a gwøggi enan. Yï ba men-a lunyi göggi gwøngani. Li'anna bi nafsi al-kayl alladhi bihi takiluna yukalu lakum. Wu orumø a ej rumi, men-a rumø ji. Jamm-a göggu ji, jammì møgani gøn-a lunyi göggi wun. Path ken-a ókedø. Gwøng-a gwøggø yïn ki pyëwí bënn. Yï ba men-a lunyi göggi ki pyëw bënn. Gwøg men-a gwøggø yïn ki pyëwí bënn. Ólunyi yod kì yï ba men-a göggi ki pyëw bënn. Da dhanhø men-a lunyi göggi ki pyëw gø bënn gøn. Keløg yï göggi ka nyingi Jwøk. Dhanhø göggi ka nyingi Jwøk kinni, kì ri nyingi Jwøk Yëso Krïstø wë. Bënn-a göggi dhanhø menani. Yï ca yïddi ki dhanhø thyew, men-a yï gø göggi Jwøk, me path wad miyi, me kuj yïn, ka yï cï lunyi göggi. Ki nyingi Jwøngani, Jwøng-a yïëy yïn. A yïëy yïn kinni yï ca dhanhø ki göggi ki nyingi Jwøk. Kipe kinni, gïj men-a rumø ji, o orumø a rej gøn. Kwøb møgani thyew, ge dwaddi kääl yï kì yij kwäjji mi. Yï dhanhø men-a nyi göggi. Kwøb møgani gø göögø kì yij ji møg-a göggi yïn. Ji møg-a nyi göggi yïn. Á ngø lunyi göggi ge Jwøk, áma Jwøk oköög kenyni. Qal kaylan jayyidan mulabbadan mahzuzan fa'idan yu'tuna fi ahdanikum. E wu ji møg-a göggi ji. E wu ji møg-a göggi ji. E wu göggi Jwøk kì e kïdh me ba yeg. Ka menani, dwaddi bëëdø kì yï, yï dhanhø men-a göggi. Ji møg-a göggi yïn. Ge gyëdhø kì gwøg men-a göggi yïn. Ji møg-a kønyi yïn keløg yï ba ókwërø. Ji møg-a kønyi yïn ki nyingi Jwøk. Ji møgani dicyängtïn. Gen, ge yinge yi jaat. Walà jammi gen, yi ge med gen. Ngïjjø kì kenyini, ngïjjø kì kenyini, ba kinni, dhanhø men-a göög. Ba men-a lunyi göögø yi Jwøk. Gïjø men-a göögø yi Jwøngani. Jwøng-a göög gen ke. Gwøg men-a gwøg gen ki nyingi Jwøk. Gwøg men-a gwøg gen ki nyingi Jwøk. Ba kinni Jwøk oköög kinni ka ólunyi kedh. Ka dhanhø menani ógöögø en. Ka gïjø men-a mëggi dhanhø menani. Ówiy dhanhø menani, ócöggi ba rumø kì gïj men-a muuj en. Kipe kinni, gïjø men-a göggi yi Jwøk. Ba gïj ma dwøng kì bøl gïn-a muuj en. En a köbbi a pyëj yïn keny yïn yel ókwër. Yïn yel pëjji mi ød Jwøk. Ji møg-a göögø ki a göögø a cing gen yïj gen, e keng men-a di yïn anan. Ge yinge yi jaat dicyängtïn. Walà jaat a ceth yi gwøg men-a gwøg gen. Kipe kinni, yi gwøg mi men-a gwøg gen ge göggi keng-a menani. Ge göggi yïn. Yi gwøngani, wiye Jwøk. O ge nënge Jwøk ki jammì, kì yethi kïdh møg gen, e kïdh møgani ba yeg. Kïdh møgani, ge ónënge kïdh ba yeg. Ka yeg gï piny, ba ken ókäddi me gïr. Álidh yïn, Cøl, akeel men nyi gwøg gen. Akeel, a pa ngø cøn a bëëde akeel per gø tegø kì yï gen. Kipe kinni, akeelø kì kenyini, akeel men nyi gwøg Cøl. Ba gïni en a mi ba digik. En a mi a cøng kì yij kyel, a cøng kì yij kyel, a cøng kì yij kyel. O ngäny kedh yij e ba ngø. O nënni nø ka kedh yij. De ka wädhi yij kunni ti, ka wädhi yij kunni ni. O mø keny ma laj e yij menani. O e gø dø pede kì yij. O mø keny ma laj. Men-a ácam. Koløgø di wudhe ka ca e pa da yani, gïn dwadd-a kwöbbe kì kenyini. Ba kinni, rum møg-a kelø. Ba mi gïnani. O yij gøn, yij kädø me gïr. O me gïr menani, o møg-a keny ma laj kì yij. Áma kì wangani, gï nyi kedh, gi ca kebø pur. Men-a kebø may, ca kebø may. Kenyini yij a mø keny ma laj. O nyi døøg mädhi pï, nyi døøg mädhi pï, men-a di ya pul men-a cam yij ka tum ni anan. Ka døøg mädhi pï ka ngø, ka pul ya døøg dhudhi kere kì rij. Akeel menani, ka mädhi pï. Ka pödhe bë pu ka e pur ka pur. Ka døøg mädhi pï kede. Ca yodø yïn kinni, gï camani nuti ca ngø. Nuti gøggi kì del me. Kì kenyini, wun Jwøk. Ca wa ki pwönyi kinni, yï dhanhø men-a gøøg. Yï dhanhø men-a muuj. Yï onëng-a e kïdh me ba yeg. Pathi yïn, o warø döng yï warø piny. Pathi yïn o döng yï warø piny. Kinni de ya döng cinga. Wäny jwøk ca kwøbbi kinni, ya yïn onëng, yïn, yï ngan-a, yï dhanhø men-a muuj, e yï onënga e kidh me ba yeg. Kì kenyini, yïn a gø kwër, yïn a ba pëjji mi keng jwøk. Yï dwaddi bëëd yï ngäny wøw, kinni gïn-a göög kì yij bëëd ji møg-a nuti nyi muuj kì keng. Muuj mi gen, kääl gi wø kì yij jaad menani. Kipe kinni muuj mi gen, wiye jwøk, o gen nëngi jwøk kì yethi kidh me ba yeg. Keløg gïj meni ba göögø kì yij bëëd mi gen. Menani da gïï piny me ba nyi kej gøn. Kì yij bëëd mi. Kipe kinni, e ngan-a yïëy jaltöng, e köögi mi jaltöng menani, en o ke yïëy. Ngan-a yïëy ngan tirø, e köögi mi ngan tirø menani, en o kedhi yie. Jammì møg-a luugi ba ngat töng. Keløg yïëy ngat töng. Keløg yïëy ngan-a ba ngan-a tirø. E jammì møg-a luugi ba ngan-a menani. Jammì møg-a ba köögi mi gøn kì yij jwøk. Ya jammì møgani gen o bï yïí. O kì kenyini, en a ba pwönyø. Kì kenyini ba pwönyø, kinni dhanhø men-a ba ngø lug yïn, dhanhø men-a kwøb gø lïng yïn. Angänyø yïn kinni ba nyadhe kwøb jwøk, walà ba ngat kwøb jwøk. O kwër mi wun, mubashir mi wun, dikøn mi wun, cyëg mi wun. Nya bäng jwøk men mi wun, men-a nuti a cung kì bøl wun. Bäng jwøk men-a cung kì wun. Jwøk o köög kinni, e köögi mi dhanhø menani, en o bï yï wun. E jwøk ca kyëd, kinni yïn, yï gu lug kì bang dhanhø. Kipe kinni, ji ge ba ji. Yïn yï kuj wøw ki bëëd gen. Yï kuj wøw ki yïëy mi gen. De ba ken yïëy jwøk. Men-a wïj ko wil ki yïn. Yïëy jwøk. En, kedø gøn a cïb bï bøli. O dhanhø bënn gø men-a pwönyi ko kwøb gøn. O bëëd, e ba cïb o yïí, e wadø ko myew ki nyimyew. Dhanhø ko cïbi bøli. Ko cïbi bøli. Cïb jwøgi bøli. Ka ji bënn cïb ge keny-a ken ge ba nyimïew kì yie. Kì kenyani thyew yï dwa ngïj kì yie kwøbb-a jammì møg-a nyi gwøg-a yïn. Agöggi ji. Keny-a árum jammì ni gwøg-a kì yïí. Ma jwøg-a köög kì kenyani kì yï wänyi mi Luk 6, kwan mø nyingi thønh, pyär da gwid ábïdda. E yï ngan-a ágöög ki gïn-a ágwøg gïn kì nyingi jwøk. E yï onënga e kïdhi mi ba yeg. Keny-a árumi ki gwøg ki gïjø men-a ágwøg gïn, ángø luny gøggi yi jwøk? Yïn dhanhø men-a ágöög, ángø gøggi yi jwøk? Møgani gø gøøg wøl ge ba gøøg. Møgani gø gøøg wøl ge ba gøøg. Ama jwøk-a köög kinni, e yï onëng yï ngan-a ámuujø. Yï onënga e kïdhi mi ba yeg. Møgani gø gøøg kì yï bëëdi wøl ge ba gøøg ka mi ki muuj. Ya köbb-a e kwøb köög kì keny thyew. Yï dhanhø men-a ágöggi. Ngan-a ágöggi yïn. Gyëdh álidhi yïn ki dyër, da gyëdh ma bï kömi gøn. Ágyëdh kì gwøg men-a ágwøg yïn. En ágyëdh ba nuddi ki gyëdhø. Yeny-a köög cwø ya mal. Ye ca mi-a ba pëjji keny. Yï dhanhø men-a ágöggi. Keløg yï ba nya bäng jwøk, walà wäd bäng jwøk, walà yï ba cyëg,